اس باغ نے اندر تساں کی دنیا نا ہر قسم نے پھلاں نا بوٹا ملسی ہے، جس نے وچ امب، لیچی، آڑو، آلو بخارا، ناشپاتی، سیب، انجیر وی، دوانا، کھکڑی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، کسے انگوراں نیاں بیلاں لدیاں ہویاں جی۔ عوام وی کافی زیادہ آئی رہی ہے اس باغ وچ اتھاں نا فروٹ کھڑنے واسطے، خاص کر تے لیچی، لیچی نی جیڑی ڈیمانڈ ہے نا، او کافی زیادہ ہے۔ ظاہر اسی پتہ ہی ہے، اے نارمل بازاراں وچوں لیچی نہیں ملنی ہے، باقی فروٹ تاں ملی جانا، پر لیچی نہیں ملنی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ آج ساری خدمت فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اگر ساں کی اج نا موسم چیک کرایا، آسمان بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی بارش والے سین کونی ہے۔ گرمی بہت ہی زیادہ ہے اور شدید گرمی نی وجہ سوں بوٹے وی سڑنا شروع ہوئی گئے۔ پچھلے دناں جے مسے انہاں نے پتر نکلتے سن تاں ہن اے پیلے ہونا شروع ہوئی گئے۔ کیونکہ گرمی ہی اتنی زیادہ پینی پی نا، اتنی زیادہ پینی پی ہے نا کہ بوٹے کہہ، انسان اور جانور وی سڑنے پے۔ پارا امبے نا بوٹا، اس نال جا پھل لگا ہوسی نا، امب لگے ہوسن نا، او امب وی سڑنے پے۔ باقی اس ویلے گاں آئی گئی ہے کار، او کری رہی ہے ناشتہ شام نا۔ کیونکہ اس ٹائم اساں اس کی نی اچھنے آں کار، کیونکہ بعد نہیرا پئی جانا ہے تاں فیر اے لبھنیاں نی۔ کیاں کہ اج کل باڑیاں چارا تاں ہے کونیاں، اے وی اگے سوں اگے ہی جانیاں آیاں۔ امباں نے بوٹے نال امب لگے ہوئے، پر اکثریت امب ٹہی گئے جھکھڑاں نال تے طوفاناں نال۔ باقی شدید گرمی نی وجہ سوں امب وی خراب ہوئی رہے۔ اے امب ٹٹھے، شدید گرمی نی وجہ سوں اے خراب ہوئے۔ اے دیکھ پیا ہوا اک امب۔ اگے سوں اگر چلے جاؤ نا، اتھا وی امب بہت ہی زیادہ سڑے۔ اے امب سڑی گیا، اے امب سڑیا، اے تک سڑیا، اے تک سڑیا، اے سڑیا۔ پورا میں نا اک تروڑا اس گرمی نی وجہ سوں سڑی گیا۔ بیکریں چیک کرو، اتھا وی کافی زیادہ امب پے۔ اے سارے امب جڑے سڑے نا، او گرمی نی وجہ سوں سڑے۔ اگر اتھا میں اے کٹھے کرنا شروع کری گنا نا، میں تھکی جاساں، پر امب ختم نہیں ہون گے۔ باقی او دا ہے گیٹ۔ گیٹوں باہر نکلنے آں اور سائیں چیک کرانے آں باہر نا ماحول۔ باہر نکلتے ہیں تو اسیں پتہ لگی رہیا واقعی گرمی ہے آ، کیونکہ سورج ڈائریکٹلی لگی رہیا۔ تو باقی آ ماشاءاللہ سائیں چیک کرو ساڑے گرائیں نیاں رونقاں، عوام وی باہر نکلی رہی ہے اور مال مویشی وی باہر نکلی رہی ہے چارے واسطے۔ کیونکہ اس ٹائم دھپ گھٹ ہونی ہے۔ فیر عوام وی کم کاج واسطے باہر نکلنی ہے تا اور مال مویشی وی باہر نکلنے۔ بکریاں وی کتھا چی کھلتیاں ہیاں پانیاں پر۔ ٹینکی بگی سی ہے، پانی اتھا کھلتا ہے گلی چ۔ اے بکریاں لوکاں نیاں اتھوں ہن پانی پی رہیاں ہیاں، کیونکہ بن تاں دور ہے، اے ہن اتھا آئی گیاں پانی پینے واسطے۔ فی نیچے ٹلسن ہے۔ اے دیکھ بوٹے، اتھا نیچے پھلیاں شلیاں ٹٹھیاں ہوسن ہے تاں اتھوں کھاسن ہے۔ گلی چ اچھنے دیر ہوئی ہے، اساں چیک کرو ہے۔ میں گلی ساری چ رونقاں لگی گئیاں۔ اتھوں بن ٹلی جانا ہے، فیر اگے جاسو ہے کسیاں چ۔ جی میدان ہے تو میدان سوں بن کسیاں آیاں۔ اتھوں شیر وی نکلنے، گدڑ وی نکلنے۔ عوام تک سے۔ اے میں پتہ لایا، پرانے لوک کھان کری گئے۔ بنا نا ماسٹر ویڈیو بنا پیا۔ اور سناؤ سے، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ بھلی تو نہ گئے روڈ بننے نا؟ بھلی گیا۔ روڈ بننے۔ اساں اترے لگی سی، اساں ماسٹر کو کوئی جناب جام شیریں پیسو نا، کوئی فنٹا۔ بجلی بند ہے۔ بجلی بند ہے۔ شکر ستا ہوں اٹھے گا۔ نہ، نہ، میں جاگنا سا، میں انتظار کری رہیا سا کال۔ اچھا۔ جڑا میکی میسج کیتا، میں تیار ہاں، شکر اس تو بعد صحیح ہے۔ نہ، نہ، میں جاگنا سا۔ سو سئی گیا سو ہے۔ سئی گیا۔ سو سئی گیا سو ہے۔ باہر گیٹا کا بہی گیا۔ اصل کیا تھا؟ ماڑی پابی اور کدرے گئے وے، تالے لئی گئے، تے انہاں کی گیٹا باہر چھوڑے۔ اصل چھ ہن ہوئے۔ چھ تے ہن ہوئے، گیٹا کا تے ہے سن۔ آ، گیٹوں باہر ہے۔ گیٹوں باہر سے نا۔ فالتو چیزاں ہمیشہ گیٹوں باہر ہونیاں۔ گیٹوں باہر ہونیاں۔ چوراں نے۔ ہور سناؤ؟ اللہ کا شکر ہے۔ کدھر بھلی گئے اج؟ تیرا میں ماسٹر کم سے کم 1.5، 2 سال ہونے نے۔ تقریباً۔ کھیڑی نا پانی نہیں پیتا۔ نہ، کھیڑی نا پانی پینا ہی نہیں۔ او ہضم وی نہیں ہونا۔ نہیں، نہیں، نصیباں چ وی کوئی نہیں۔ ہاں، او وی گل ہے۔ اور حالات، روٹی آخری واری کدوں کھوالی سی سے؟ عید دی بریک دا جے یاد ہے، دوئے آئے سے۔ میں جیڑی گل بان لگا، او نوٹ کرو نا۔ آ لبا۔ کم سے کم 1.5 سال ہو گیا، اساں ترے بندے کٹھے نہ ہوئے۔ صحیح۔ میں او بان لگا۔ اج پرانیاں یاداں تازہ ہوئی رہیاں۔ پرانی یاداں، ہن جلو پاویں شربت بناؤ، پاویں روٹی کھوا لو، اعتراض کوئی نہیں ہے۔ پاویں پانی پیا لو، اساں تاں پیساں۔ دیہاڑی 2 بجے ٹینکی بگی سی، اجا بھی پانی کھلتا ہویا۔ جس طرح ادھر، جس طرح عثمان کنڈور جانا ہونا، ماڑا سارا نانکا گیا۔ اے ماڑا نانکا آ۔ اے نانکا آ اس نا۔ نانکا سا ادھر پچھے آ۔ پاویں پچھے۔ بھلی گئے ہو۔ پاویں اگے آ، اساں سارے کی خیر ہی جے آ۔ نانکے نے گھر کیوں جلنے آ نا؟ نہ۔ نانکے نے گھر بند۔ بند آ۔ کھلا ہوا، کھلا ہوا۔ رکھے ہوئے گئے۔ نہ، کھلا ہوا۔ او اساں کی جاننے ہی نہیں۔ ہاں، اس طرح جانے کو نہیں۔ تکڑا سنا، اے کہ شے۔ کائی شے آئی گئی۔ سائیکل سب کچھ ہے۔ ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی چھترو بازار نیاں رونقاں، ہائے ہائے ہائے۔ میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے چھترو بازار نی۔ گڈ ہو گیا جی، لو یو ہو گیا۔ اوئے ہوئے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ۔ پرانیاں رونقاں، پرانیاں یاداں چھترو نیاں۔ اتھوں اساں کنساں سجے تے توڑ پہنچ جاساں جی النظیر فروٹ فارم باغ وچ۔ ماشاءاللہ، فل دیسی ماحول۔ اتھے اساں اکھاں نوٹی جاؤ ہے، بریکاں نہ مارو ہے، رونے رونے ساں پہنچسو ہے اتھے۔ انشاءاللہ۔ لو جی، فائنلی اساں اس ویلے پہنچی آئے ہاں النظیر فروٹ فارم بابے نظیر کول۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو، اے گیٹ ہے۔ اتھوں ساں انٹری کنو ہے تو ساں ڈائریکٹلی پہنچی جانے ہوئے۔ کتھاں پہنچی جانے ہاں؟ اے چھترو باغے وچ۔ اے عثمان صاحب نے اس وجہ سے اساں نال آندا ہے، گائیڈ کرنے چنگا۔ تے باقی ادھا گیٹ ہے، اتھا گھنٹی کساں، اور اس طرح گیٹ کھولسنا، تے پھر اساں جلساں جی ڈائریکٹلی اندر۔ اس ویلے پہنچی آئے ہاں جی باغ نے اندر۔ اس باغ نے اندر ساں کی دنیا نا ہر قسم نے پھلاں نا بوٹا ملسی ہے، جس نے وچ امب، لیچی، آڑو، آلوبخارا، سیب، انجیر، دمانا، کھکڑی، انگور اور جڑا جڑا پھل ہے نا، ساں کی انشاءاللہ، انشاءاللہ اس باغے چوں ملسی ہے۔ سب سوں پہلو اساں جا بوٹا نظر اچھنا پیا نا، اچھنا پیا جی امباں نظر ہے، ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، بہت ہی پیارا امب۔ اس نال جڑے امب لگے ہوئے نا، او کم سے کم کلو نے لگے ہوئے۔ امباں نا سائز اتنا بڑا ہے نا، اتنا بڑا ہے نا کہ ہتھاں وچ بھی نہیں اچھنا۔ چیک کرو جی، امباں نا سائز کتنا بڑا ہے۔ کلو کلو نا تاں ایک امب ہوسی ہے۔ اتھا جوڑا لگا ہویا تے جوڑا پھر تساں اندازہ کری کنو کہ کتنے وزن نا ہوسی ہے۔ صرف یہ امب نہیں لگے باغے وچ، ہور بھی کافی زیادہ لگے۔ یہ پتر ساں پھلولو نا، تے پتراں نے اندر ساں کی امب ہی امب نظر اسن ہے۔ اے اجے کچا امب ہے، جسا تیار ہویا نا، اس طرح سائز ہور زیادہ بڑا ہوسی ہے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو جی، پتر اساں کی گھٹ نظر آئی رہیا، امب زیادہ نظر آئی رہیا۔ ہوئے ہوئے ہوئے، میں نا گڈ ہو گیا جی۔ اگر کچیاں اتنا مزہ کرنا پیا تاں پکیاں تاں میں آخنا تے اتنا سواد اچھسی ہے نا، اتنا سواد اچھسی ہے نا۔ جے اس پر چھری اساں رکھساں نا، کٹساں ہے نا، ادھا ادھا رس اس نا چوسی ہے۔ باقی جڑیاں لیلاں چوسن نا، او الگ ہوسن ہے۔ اے جڑا احاطہ ہے نا، او سارا امباں نا ہے۔ اے ماشاءاللہ ساں چیک کرو، امباں نے بوٹے لگے ہوئے اور امباں نے بوٹیاں نال امب جڑے لگے ہوئے نا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ میں جی بہت ہی رسیلے لگے۔ رسیلے اس وجہ سے آخی رہے ہاں کیاں کہ اساں امب اتھا نے کھادے وے۔ نہ کھادے ہونے سن نا تاں پھر اساں ٹیسٹ کری تے باہواں ساں کی۔ باغ وچ نہ صرف امباں نے بوٹے بلکہ ہور بھی کافی زیادہ پھلاں نے بوٹے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی جی، الحمدللہ۔ اے اصل چھتروئیاں نا ایک قصور ہے، انہیں لیچیاں اساں کہلیاں کھاساں، عوام کی نہ کھوالاں۔ ہائے ہائے ہائے، نہ جی۔ آندا نہیں تساں کی لیچی کھوالنے ساں، کسا کھوالنے ساں کی؟ کیا حال ہے؟ خرچے ساں کرو، لیچی ساں کھواساں ساں کی۔ بہت بڑی خبر ہے جی۔ ہو سو؟ الحمدللہ۔ امب چیک کیتے نے امب؟ جی جی، بہت بڑے بڑے امب۔ اچھا، ہور تگڑے ہوسن ہے؟ ہاں، ہور ہوسن۔ جتنا جوں جوں وتر لگسی ہے۔ ہاں، جوں جوں وتر لگسی، تو زیادہ ہوسن، ماشاءاللہ جی۔ بڑا باغ ساڑے تحصیل ڈڈیال نا، نذیر فروٹ فارم چھتروہ جی۔ اتھوں دنیا نا ہر پھل ملسی ہے۔ بالکل، الحمدللہ جی، کافی زیادہ پھل لگے ہوئے اتھے۔ اساں چیک کرنے، کافی دوروں دوروں اتھا عوام اچھنی ہے۔ بالکل۔ ویڈیو بنانے لئی تاں وکھ اچھنی ہے، تاں باقی جڑی کھانے لئی اچھنی ہے تاں او میں نا، ہاں، او وکھ اچھنے۔ اتھاں جڑی لیچی ہے نا، وہ سپیشل ہے۔ بالکل، لیچی آ سب توں سپیشل ہے، سب لیچی۔ کیونکہ باقی پھل ملی جانے اکے دکے، جی، ہاں۔ پر یہ ہے کہ لیچی نہیں ملنی ہے۔ ہاں، لیچی سپیشل اس نے کوئی سا۔ ہن کری آئے ہو؟ جی جی، کری آیا آں۔ آج کل باغ کیا ملی رہیا؟ لیچی ملی رہی جی، انگور، انگور تساں نال شکایت وی سی جی، تساں اس دن آئے ہو، تساں انگور نا ویو ہی کونی کرایا۔ انگور وی تیار ہے۔ او صرف لیچی فوکس ہی ہے، آج سارا کچھ مکس ہوسی۔ مکس ہوسی نا، فیر وہ انگور لازمی دسو، انگور بھی تیار ہے۔ کیونکہ نہ پچھیا سی تاں آنا انگور ہن اینڈ ہے۔ لیکن ہے آ نا۔ ہور اساں کی بوٹا ملیا۔ اس نال جڑے امب لگے ہوئے نا، او کمال نے لگے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، بہت ہی بڑے بڑے امب لگے ہوئے اس نال۔ اے جوں جوں وقت ہور گزرسی نا، تاں اے امب ہور بڑے ہونے جاسن۔ اگے جوں جوں تساں ٹرنے جاؤ نا، ہر طرف تساں کی امب ہی امب نظر ایسی ہے۔ اتھا وی امب لگے ہوئے، ادھر وی امب لگے ہوئے۔ جو پتر تساں سائیڈ پر کرسو نا، اتھوں اگوں تساں کی امب ملسی ہے۔ چاچے نذیراں نے باغاں تساں باقی تاں فروٹ چیک کیتا ہوسی ہے۔ جڑے امب ہے نا، او وی کمال نے۔ اگلا بوٹا آ گیا جی سیباں نا۔ باغ وچ سیباں نے بوٹے وی لگے، تاں انہاں سیب وی لگا۔ اے ماشاءاللہ سیباں نا بوٹا ہے جی چٹا۔ اس نا چٹا سیب لگا ہے، فل تیار ہے اس ویلے۔ کھوئی تے کھاؤ نا، تاں اس نا سواد جڑا ہے نا جی، او بڑا ہی کمال نا ہے۔ کہ سیباں تساں پتہ ہی ہے، رس کتنا زیادہ ہونا ہے۔ جس طرح چک مارو نا، تاں رس منہ وچ بگنا شروع ہوئی جانا ہے۔ یہ سیب نہیں لگا، ہور وی کافی زیادہ سیب لگے ہوئے اس بوٹے نال۔ اے چھوٹا جا بوٹا ہے۔ سیب اس نال جڑے لگے ہوئے نا، او پتراں سوں زیادہ لگے ہوئے۔ اچھا، اسی چیک کری رہے کہ اتھا باغ وچ اے سیب کامیاب ہونا یا نہیں ہونا۔ اے نا اتھا بوٹا لایا، اس نال سیب لگے ہوئے۔ اے سیباں نا بوٹا تاں کامیاب ہوئی گیا۔ نیکسٹ ٹائم ہور زیادہ بوٹے لائے جاسن سیباں نے، تاکہ سیب بھی عوام کی کھلائے جان اس باغ نے۔ اگلا نمبر آئی گیا ہے جی لیچی نا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، باغ نی تازی لیچی۔ تے لیچی بھی اس ویلے فل ریڈی ہے، تیار ہوئی ہوئی ہے۔ عوام اسی بڑا پسند کرنی ہے اور بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے اسی کی خریدنے واسطے اور اس نی ویڈیو بنانے واسطے۔ نیچوں تو ساری لیچی کھون گئی ہے، ہن صرف جی لیچی رہی گئی نا، او اپر رہی گئی ہے۔ دیہاڑی تساں آئی جو ہے لیچی اگر کھانی ہے تے، اگر تساں تکنی ہے نا، تاں صرف تساں تکی سکنے ہو جی ویڈیو چ ہی۔ بعد تساں اس طرح لیٹ تاں فیر لیچی ملنی کونی۔ تے چاچے نذیراں نے باغاں نی لیچی نی ڈیمانڈ جڑی ہے نا جو، او بہت ہی زیادہ ہے۔ عوام بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے اس لیچی نی ویڈیو تکی تا، اور ویسے بھی جسی پتہ لگنا کہ ہن لیچی تیار ہے، اور ڈائریکٹلی پہنچی اچھنی ہے اتھا باغے وچ۔ 5 کلو، 3 کلو، 2 کلو لازمی کھننی ہے اتھوں اس باغ نی لیچی، کیونکہ اے جڑی لیچی تیار ہونی نا، او بوٹے نال تیار ہونی ہے، اور پوری ڈڈیال بلکہ میرپور تساں چلے جاؤ نا، اے لیچی تساں کی نہیں ملنی ہے۔ او صرف تساں کی ملسی ہے جی چاچے نذیر ہوراں نے باغے وچوں۔ عوام کافی زیادہ آئی رہی ہے اس باغ وچ اتھاں نا فروٹ کھڑنے واسطے، خاص کر تے لیچی۔ لیچی نی جڑی ڈیمانڈ ہے نا، وہ کافی زیادہ ہے۔ ظاہر اسی پتہ ہی ہے، اے نارمل بازاراں وچوں لیچی نہیں ملنی ہے، باقی فروٹ تاں ملی جانا، پر لیچی نہیں ملنی ہے۔ اے لوڑنے نال بھی نہیں لبنی ہے۔ اس لیچی وچ آلوبخارا بھی لگا ہویا ہے۔ آلوبخارا بڑا اوکھا تیار ہونا ہے۔ اے اساں کی دو اپر نظر آئے سن۔ میں چلو تساں کی او وی چیک کرائی نا کہ واقعی اس باغ وچ آلوبخارا وی ہے آ۔ کیونکہ آلوبخارا گرمی برداشت نہیں کرنا ہے۔ تے اے جس ویلے زیادہ گرمی پینی نا، اے سڑنا شروع ہوئی جانا اور نیچے ڈھینا شروع ہوئی جانا۔ اے کافی زیادہ تساں چیک کرنے ہوسو، نیچے آلوبخارا ڈھٹھا اور ضائع ہویا۔ اس باغ وچ آلوبخارے نے جڑے بوٹے آئے نا، او اکے دکے۔ تے سو اے تساں کی بہت ہی کم ملسی ہے، کیونکہ اے تیار ہی بڑا اوکھا ہونا ہے اور بوٹے وی بہت ہی کم ہے۔ اے نہ ہویا تساں کل پہنچی اچھو آلوبخارا گھننے واسطے، تساں کی باغ وچ آلوبخارا نہیں ملن گیا۔ اس ویلے اساں موجود ہاں جی انگوراں نے حصے وچ۔ باغ وچ بیلاں ہی بیلاں لگیاں ہوئیاں انگوراں نیاں۔ اس ویلے سیزن چلی رہیا انگوراں نا وی۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، چاچے نذیر ہوراں نے باغ نے انگور، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ جی، نظر نہ لگے۔ اے تساں چیک کرو، اے فل لدے دے انگوراں نال، بیلاں انگوراں نیاں۔ ماشاءاللہ، اس نی رنگت تساں چیک کرو، بہت ہی پیاری رنگت ہے اس نی اور مٹھا انگور ہے۔ اساں سالوں سال اچھنے آں، ویڈیو شیڈیو بنانے آں انہاں نی۔ کھائی تے ٹیسٹ وی کرنے ہونے آں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے پتراں سوں زیادہ اتھے انگوراں نیاں بیلاں لگیاں ہوئیاں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو نا، کسے انگوراں نیاں بیلاں لدیاں ہوئیاں جی۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ لیچی سوں زیادہ اساں کی تاں انگور اتھے سوہنا لگی رہیا۔ اے انگور جا لبنا اساں کی، اے نیچے لفی تے ملنا، اسے نہیں ملنا۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو، فل بیلاں لدیاں ہوئیاں جی۔ اوئے ہوئے ہوئے، ماشاءاللہ۔ اس باغ وچ تساں کی ہور وی کافی زیادہ پھل ملسن۔ اتھوں تساں کی دمانا وی ملی سکنا ہے۔ اے فرسٹ ٹائم انہاں ٹرائی کیتا ہے، تاں کامیاب رہیا انہاں تجربہ۔ دمانے شمانے وی لگے دے۔ 300، 4 کلو اتھا تساں کی دمانا ملسی ہے۔ اس نا سیزن تاں آؤٹ ہوئی گیا، پر اے ہے کہ ہک دو دیہاڑے تساں کی ہور دمانا ملی سکنا ہے۔ اگر انہاں دیہاڑیں تساں نہ آئے ہو تاں فر اس توں بعد تساں کی ملنا وی نہیں ہے۔ نہ صرف اتھے دمانے لائی گئے، اس باغ وچ کھکڑی وی لائی گئی آ۔ او جیہڑی لائی گئی ہے نا، او نیچے لائی گئی ہے۔ اس نا وی سیزن آلموسٹ ہی مکمل ہے، اینڈ ہے۔ اس باغ وچ بہت ہی زیادہ پھلاں نے بوٹے لائے گئے، جنہاں وچ انجیر ہے، خوبانی ہے، رخمانی ہے، آلوبخارا ہے، آڑو ہے، ہور وی کافی زیادہ پھلاں نے بوٹے۔ نشپتی نا بوٹا نظر آئی رہیا ہوسی، نشپتی نے بوٹے نال وی نشپتی لگی ہوئی ہے، ناخ لگی ہوئی ہے۔ اے وی ہور کچھ دیہاڑیں وچ تیار ہوسی ہے۔ اتھے باغ وچ نشپتی نے بوٹے وی کافی زیادہ لائے گئے، اے وی کافی زیادہ عوام کھانی اور اس پھلے کی انجوائے کرنی ہے۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو، اے نشپتی نے بوٹے نال تساں کی کافی زیادہ نشپتیاں لگیاں ہوئیاں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ انہاں دیہاڑیں جیہڑا سیزن چلی رہیا نا، او چلی رہیا انگور نا، لیچی نا، سیبے نا اور امب نا۔ امبے کی جا ٹائم ہے، اسی کوئی دیہاڑی لگی جاسن، پر اے ہے کہ اچھنے دیہاڑیں اچ امب تیار ہوسی ہے۔ اس باغ وچ انجیر وی لگا ہے جی، اے ماشاءاللہ فل ریڈی ہے، تیار ہے۔ اے ہے کہ اس کی آپو کھونا پیسی ہے۔ اے جا انجیر نے بوٹے چھوٹے، آنے والے وقتاں وچ اے بڑے بڑے درخت بنسن، اور انہاں جا انجیر لگسی نا جی، او ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ لگسی ہے۔ اکثریت انجیر تیار ہے۔ اگلیاں ہک دو دیہاڑیں اچ اے انجیر وی فل تیار ہوسی ہے اور عوام نی خدمت وچ پیش کیتا جاسی ہے۔ اے امرود نا بوٹا، اس نال جا تازہ تازہ پھل لگا ہے، پھل ہن لگے، اسی ٹائم لگی جاسی ہے کافی زیادہ۔ تے اتھوں ہن اساں چیک کری رہے آں کہ تساں جا تازہ پھل ملی سکنا، او صرف لیچی، انگور، امب اور انجیر ملی سکنا ہے۔ تے باقی ہور کافی زیادہ پھلاں نے بوٹے لگے، انہاں نا فی الحال پھل تاں کونی ہے، یا تاں انہاں نا پھل اتری گیا یا اگے انہاں نا سیزن لگا اچھنا۔ تے باقی اج تساں ویڈیو تکی ہے، یقیناً تساں انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو نے دوران کسا قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تاں معاف کریا، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نوی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔